Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèní pvlacè nònggùn lú shvlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdùng taq kèní íe. Ngà gvzà gøpké lú nò we nvng koqcv́n goò we. Tiqkvt nø Genasaret tiqnúng shvnvng ø Yesu rip dvgvp Gvray mòngkà tashìlv́m vsvng lokzuk rìí ang svng shvgø̀r rvtnà. Wekvt ngà vkwì ke vsvng í tì kà tùng ø vdǿn dá rà we gùngshí vní gø̀m a ngí yv̀ng bǿà. Angkàng rì nø gùngshí kèní kvngshì nø shv̀mgùn zv̄rshìe. Simon gùngshí gø̀m taq Yesu zv́ngshìá mì nø vdàm kèní tiq ramcè dvdòrlv́m ang svng rø tnòe. Wekvt ang nø gùngshí taq rūng sórí vsvng lokzuk rì svng shvngøt nòe. Mvshǿr shǿr ndv́ng bǿà dvgvp a ngí Simon svng rvnaq yv́ng svng èrapmò nø shv̀mgùn rì dègøpnøng a lòe. Simon ní vtà ngò nø, Vkàngpèá, nøngmaqí pòyaq gø mì we pà gø gøp mvlú nì, í we nà kà rvtnø dvgup dv̀ng íe a lòe. Angmaqí wedø dvgup bǿà nìnø shv̀mgùn rì nø dínglv́m høq ngà tiqré dø̀ng gøpké bǿà. Wekvt angmaqí gùngshí wá gø̀m taq vl we rv̀mnvng rìí la dvbvng ra dø wv̄r vwatshì sórí goòe. Angmaq di ráì nø gùngshí nø vtø̄n lúngì høq vní gø̀mgø̀m dv̀n dvzǿng lúngà. Simon Piterí welùng yv̀ng bǿà kvt Yesu bv̀nciq yv́ng ø kúnggupshì nø, Vkàngpèá, ngà yv́ng kèní èrv́lshìvm, ngà nø mvrà vl pè ǿngàe a lòe. Kwálv́m wani angmaqí ngà wedv́ngte ni gøpké lún bǿà rvtnø Piter nvng tiqdø v̄l rì shvngbe gø dá dv̀ng wàá mì. Simon rv̀mnvng rì í we Zebedi angcè Yakuò Yohan gø dàá mì. Yesuí nø Simon svng mèsvreni, Vkvt kèní kukaq nø ngà vkwì èlú nò dø nàí vsvng vkwì lúnlv́m í lòngè a lòe. Angmaq gùngshí gø̀m ni vdàmpa svng koqaq nàdangí angmaq dvrè v̄l dv́ngte cā là ngò nø ang mèpvng cv̀n bǿà. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngsvròng vtōshì liq lunnøng shvngbe svng oqà.